Damien Valero. Soi Damien Valero, soi estat a la fac de letras de Montpelhièr, ont aprenguèri la lenga en estudi, en licéncia, faguèri la licéncia. Fasiáu en meme temps un màster de teatre, e donc trabalhèri una annada sus un projècte justament de quèrre un pauc lo, de quèrre la question perqué l'occitan, lo rapòrt a l'occitan, a la politica. E sus çò qu'es de la transmission, coma ieu trabalhi amb Piget sus La Seria, coma fau l'actor en occitan, i a aquí un trabalh de presentacion de la cultura occitana o de la lenga occitana, de l'esperit, sai pas coma se dire, mas a travèrs una produccion cinematografica de qualitat, que de portar non pas coma lo subjècte mème que siague la lenga, mas a travèrs una istòria, a travèrs una ficcion, a travèrs de causas e de transmission que se fa. E ièr èri amb un collèga, se sona Florent Charras, qu'es un collèga mieu, que parlèrem de la transmission. Nos sèm avisats que cadun aviá son biais en fach de, un pauc coma se lo biais que l'avèm après se reportava un pauc sus lo biais qu'avèm de lo transmetre. Ieu l'ai après a la fac, amé, dins los estudis, mas tanben al Medòc, dins de luòcs onte ieu èri en portat d'aprene, e donc totjorn dins lo partatge, lo monde me parlavan, m'aprenián de causas, e trabalhàvem. E donc ieu me contunhi de lo transmetre, perque tre qu'ai la possibilitat, lo parli, tre que vesi qualqu'un que lo parla, li pausi la question, coma dis, que m'aprenga de cançons, de causas. E el, que l'aprenguèt amé son paire, faguèt l'òrt a l'ostal, son biais de lo contunhar d'aprene es que trabalha ara dins una explotacion agricòla, e lo tip, lo paire lo parla un pauc, lo filh non, e donc arriba coma e ditz: "Quò's un caulet? E, pichon, quò's un caulet?" Es lo son biais de transmetre, en fach, perque la vida vidanta, lo trabalh, quora trabalha amé l'aissada dins lo camp, es aquí que li sortís la lenga, es aquí que trapa lo melhor biais de lo transmetre. E a travèrs lo nom dels objèctes, tot aquò, a flor e mesura, ben, comença de parlar, comença de trapar son biais. Ieu es un biais un pauc aquí, un pauc, parli pas, parli pas l'occitan de tria, mas me petaci totjorn per assajar de parlar. Es en rapòrt amb l'autre, cresi que es mai important. L'autre jorn nos disiam una causa importanta, qu'èra, diguèt mon collèga: "Ah, mas ieu soi pas totjorn de cercar dins un libre de qu'es seriós lo mot de", e li disi: "Mas i a pas una lenga ont te fas aquò, i a sovent, as enveja d'anar endacòm, vòs anar a un endrech precís, e demandas ta rota, e aprenes de mots que te van portar a la direccion. Vòs èsser amic amé qualqu'un, es un biais, es a dire que es pas lo subjècte, sovent la lenga, es, i a, la lenga es pas que lo mejan d'arribar a son endrech, que a son asil, a son desir, sai pas." E si. Aprèp, cresi que lo melhor biais que ieu aprenguèri, d'aprene la lenga, una lenga, ieu passèt per lo teatre, perque fasiáu lo teatre dels Papagais ambe Jean-Claude Forêt a la fac, e donc trabalhèrem sus de tèxtes diferents, i aguèt Max Rouquette, Jean Fabre, e d'aprene, ai après la lenga de per còr a la debuta, e puèi a fur e a mesura capitavi de comprene çò que disiáu, e èra formidable, la lenga de la boca. E las cançons tanben son un biais d'aprene. De collègas que cantan sovent, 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 e puèi la lenga ven. E ai tot plen de collègas a Montpelhièr que fan partida de grops e que cantan en òc, que parlan pas forçadament, mas que començan de respondre, que començan de dire de pichòtas causas e tot, puèi quand lor parlam en òc, ben, respondon un pauc, respondon en francés, puèi passa, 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 puèi al final, ten un bon grop de pus que parlar, coma aquò, veses, dins l'ambient, dins lo fach de far d'associatiu, de far un festenal, Fèsta Fogassa, tu sais, aquí a Mirvièlh de Montpelhièr, fasèm cada annada, aquí èra la segonda annada, e puèi trabalham, trabalham e parlam, demandam un martèl, sai pas, demandam de plaçar l'empont, de plaçar, de metre lo lum, e puèi, a fur e a mesura, los tecnicians, tot aquò, se meton sus La Seria, per exemple. I a un tipe qu'es lo tipe que fa lo son, en tres setmanas, faguèt de frasas en occitan e tot, èra terrible. A fòrça d'escotar, de reprene, de far de rots e tot, i venguèt. Cal pas aver paur de s'enganar, cresi, tanben. Cal assajar totjorn de se far comprene. E mai se parlam un occitan a la debuta un pauc B A BA, nanana, es pas grèu. Qual es que diguèt, l'important es de parlar.